Ohin Konferénsia Episkopál mai iha ne'e, ami hatán ba karta ida Exelénsia Prezidente hakerek ba iha Konferénsia Episkopál, ko'alia kona-ba posibilidade atu halo transladasaun ba Monseñór Martinho Lopes ninia restu mortais husi Lisboa mai iha Timor-Leste. Tan ne'e, asuntu ida-ne'e mak ohin ami mai ko'alia ho Sua Exelénsia kona-ba asuntu ida-ne'e, ne'ebé ami ko'alia, ami mai ko'alia ho nia, ami aprezenta mós atu hanoin mós katak, ami mós hanoin katak halo transladasaun karik la'ós de'it ona Monseñór Martinho Lopes ninia restus mortais, maibé atu lori mós bispus Timor ninian, ne'ebé oras ne'e sei hakoi hela iha Portugal. Por ezemplu, primeiru bispu Timor ninian, Dom Jaime Goulart, i segundu bispu, José Joaquim Ribeiro. Entaun, ne'e mak ami trata, i husi Exelénsia Prezidente da Repúblika, nia mós kontente, i ne'e mós momentu di'ak ida atu bele haree hamutuk. Tanba ohin ami to'o iha akordu atu haree, prepara oinsá ba futuru hodi halo transladasaun ba restus mortais. Mas não se vai Bainhira transladasaun? Planu ba 2026. Maibé fulan seidauk bele tanba ida-ne'e sei presiza iha ne'e halo aprosimasaun, negosiasaun, prepara, o kuater ne'e hotu ba bele fali. Ita-nia esperansa tarde liu outubru, hanesan ne'e, sei bele realiza, sedu liu di'ak liután. Maibé ida-ne'e mak ohin ami ko'alia katak ita hakarak atu sedu liu. Maibé ita mós hanoin kona-ba kuandu tempu udan, kuandu tempu ne'e hotu, atu mai tempu maran, atu bele halibur ema. Ne'ebé ami proposta, husi Prezidente sei fó apoiu tomak liuliu kona-ba koordenasaun. Koordenasaun iha Lisboa ne'ebá, i sei servisu hamutuk mós ho Konferénsia Episkopál Timor ninian, atu ita bele buka realiza eventu ida-ne'e ba tinan. Kaze hela tan semana ida ita mós atu selebra loron Natál, karik iha mensajen loron Natál ba sarani sira. Hanoin, ita Timor, kuandu hanoin kona-ba Natál, ita hanoin liu kona-ba festa. Ita hanoin kona-ba feriadu, hanoin kona-ba múzika, hanoin kona-ba dekorasoens Natál ninia hotu ne'ebé la'o hale'u, ne'ebé ita haree, tarutu, bila laran ne'ebé agora ita hotu haree, nabilan kalan ne'e ita haree de'it, nabilan ho ai oioin ne'e. Ne'e hotu ajuda ita atu bele selebra Natál. Maibé ida-ne'e la'ós ita. Maibé atu dehan katak iha tempu Adventu, Natál ne'e momentu furak ida ne'ebé konvida ita timoroan hotu, sarani liuliu, ita sarani hotu, momentu ida ita hatene hateke ba ita-nia laran, hateke ba ita-nia fuan. Tanba Natál ita ko'alia kona-ba domin. Tanba domin, Maromak halo an ki'ik, halo an ki'ak mai atu moris atu fó domin ida-ne'e. Ita iha korajen atu hatene fó pausa iha tempu Adventu ne'e, prepara ita-nia an ba Natál, atu ita hatene fó tempu atu hatene hateke ba ita-nia an, hateke ba laran, hateke ba ita-nia fuan. Tanba Natál, bainhira ko'alia tempu Natál ne'e, ita la ko'alia kona-ba ita-nia selebrasaun. Maibé ita ko'alia kona-ba oinsá mak ita prepara ita-nia an hasoru malu ho Kristu. Hasoru malu ho Maromak, ho Na'i mak halo an ba ema. Ida-ne'e oinsá mak ita bele hafoun ita-nia domin, hafoun ita-nia hahalok sira, hafoun ita-nia hanoin sira, hafoun ita-nia hahalok sira ho Kristu nia moris hi'as, ne'e sei momentu, oportunidade furak ida ba ita atu hafoun ita-nia an, mak ita-nia Natál ne'e sai ida momentu furak ida ba ema hotu. Entaun ha'u konvida atu mai ita aproveita tempu Adventu ne'e didi'ak, to'o ita agora iha terseira domingu Adventu, atu nune'e hodi hatene hateke ba ita-nia an, la'ós hateke de'it ba naroman sira, maibé hateke liu ba laran. Maibé ita hateke ba laran, mak ita bele haree hetan ita-nia an, mak bele ajuda ita bele koñese di'ak liután hodi selebra Natál. Sin, kardeál mós hasoru líder balun kona-ba unidade nasionál. Parte igreja nian saida maka halo nune'e líder sira iha unidade nasionál tanba ita haree sira mós idade ba daudaun. To'o agora sira seidauk. Agora, unidade nasionál ne'e buat hotu, ita hotu iha esperansa. Ita hotu hakarak atu bele, hakarak atu hatene líder sira la'o hamutuk, buat ne'e, ipo. Hanesan se husu karik igreja ninia hanoin, saida mak igreja hanoin, igreja kontinua. Tinan ba loron ami kontinua haklaken kona-ba domin, pás, haree malu di'ak. Iha tempu Natál, agora ami ko'alia kona-ba Natál, Natál ne'e tempu ida pás nian, tempu ida rekonsiliasaun, tempu domin nian. Ne'ebé Santa Kreda, sai Santa Kreda ninia knaar, bispu, amu-lulik sira, ami kontinua haklaken ida-ne'e, i depende ba iha ema ida-ida, por isso, ele. Entaun, ne'e ami ko'alia kona-ba hateke ba moris ne'e, hateke ba, entaun ne'e. I parte seluk, igreja nia papél mak oinsá reza ba ninia sarani sira, reza ba família sira, reza ba joven sira, reza ba polítiku sira, reza ba nai-ulun sira hotu. Ho Maromak ninia tulun, hein katak bele. Ita hotu iha esperansa katak loron ida buat ida ita hein sei bele akontese. Sin, kardeál. Relasiona ho igreja hamutuk ne'e paradu. Solusaun saida maka parte governu, igreja pode. Deskulpa. Igreja hamutuk ne'e, ne'e ami bispu na'in-tolu iha Konferénsia Episkopál Timorense, la'ós hatama kestaun sira. Natoon ba, ohin asuntu ami bispu sira mai Señór Prezidente da Repúblika. Obrigadu barak tanba sei iha vizita fali. Obrigadu barak.